Naj mimej winaj. Jun naj sajachwom kaw otajb'il yu eb' yet a konob'al tzet yinal k'am sjelanil. Jun k'ual to b'ey naat tx'otx', ek'al k'u ek'toj, katu' smeltzo junelxa. Yalon ek'oj tol ek'al t'ujan tzetal sb'atx'ne yulaj tx'oj tx'oj konob'. Chi yal wal tol ya' ok yin snab'al, katu' ey wal jun t'ujan ya'a', tol k'amto junoj sajachwom yinajxa u'e yin, xol wan st'ujanil sajach, chi yi' sb'a yetoj wanojxa konob', chi a'on jun t'ujan ya' b'ey Europa tu', chi a'on yalantoj. Yalon tol oj stx'ox junoj wan e yet ya'on jun t'ujan tu', tatol ey junoj eb' oj jul ek' juneloj b'ey stx'otx'al tu'. Yalon jun eb' naj chi ab'eni. Ach inwatx'il anima. Ta yel jun tu', k'am chi koche maj cha' sb'a yinon, Europa ti' ti', a' jun t'ujan tu', katu' chi kiloni. Ta k'am chi ske' jatx'oxon yin syelalil tzetal chawala, k'am tzetal lalan jawaloni. Ik'ti' ey skuyb'anil chi alle eltoj yul snail kuyo ti'e konob' Akateko.